Ơ ană tring Trang, ha tơkeng čư̆ čan, mơ̆ng rơbeh ba pluh pă črăn rơtuh, ană čư̆ čan, dôm thun jĕ blah đơi, ha tôm mơ̆ng hmâo dŏ kơčeng truh, tơgŭm črâo mŭt, ngă ba đĭ tơm hnal, dôm anih čang đang, anih čang ñă kơ pơgơ̆r tring Kon Tum, dŏ kơčeng truh, anai tơgŭm črâo mŭt, ngă ba đĭ đang dŭm tơkeng ană čư̆ čan. Truh anai, klă 50 thun, tŏ lĕ tơnah ia, tơlah hơdip ba ană tring, pơ đang tơkeng ataih, tơkeng tơnap, la tring, hmâo pơtơblơi. Hơdôm nao hloi, mơ̆ng tơhnal jăk, la bĕ tơnah ia sô hăng, hrơi krăm prŏng 50 thun, mơ̆ng tơnah ia. Dôm hrơi anai, glai đang plơi čư̆ čan, pă tarik. Tơhnal jăk ngă dôm anih, sang anih, pơ đang nao plơi dŏ, đang tui ƀâo tui hrơi ngă ba đĭ. Gơ̆ yua sang rŏk, grơ sang anih, tơnah pơgao tui hrơi, leng ba tơblơi. Ngă ƀu lăi gah, hơbâo tơring Kon Tum. Klă 50 thun, hmâo ngă rơngai tơnah ia. Hơdơr lăi, dôm hrơi năng gơl. Klă tŏ tơl blan 4, tơnah rơbâo tơpăn rơtuh 75, tơnah rơnŭk rơnua, Kon Tum mơ̆n, kơjăl pơhrŏ tŏ pơ pluh tơnap. Hmâo hnal, leng jang tơ tơlan sa sa. Truh thun 1991. Klă hmâo pơčang gră tarik, tơhnal jang ƀơ̆ng huă tơnah hơdip, pă tarik hmâo ba đĭ, pơ đang tŏm plơi ataih, tơnap, tơkeng ană čư̆ čan. Plah gih ană tarik, hơdip, la sang rơlak, bĕ hmâo phrâo đa, bĕ hmâo ia ñăm hơjă, bĕ hmâo tơrăng klông păt, mơmai nao pơhrăm. Đó là khó lắm, ăn uống không có muối mắm. Plah gih gleh hăng jăk, ñăm ƀơ̆ng huă, bĕ hmâo rai ia măm, ƀơ̆ng la sô kơ rŏk, ƀơ̆ng gô ƀơi ƀơi. Plah anŭn gih, rơpa pơhao hăng jăk, plah gih ơi adơi anai. Mĭ ma, tơgă yua lĕ ƀơi ƀơi, ta hlăp, yan mă hmâo ƀơi, ƀôk leng anai glŏk, đang đah kơi ha đah mơi, mơmai anai, dŏ ƀơi găn hmâo, ƀơi nao anai ƀôh, hrơi rơơ̆t, gah mơ̆ng guah, tơgă hyu phôi anai thak, pơ năm sak, ră brơi hnal anai hnal adih, ba hloh, tui hrơi pơyăt. Này kia, giờ nó ái qua ngày tháng. Ba hloh, hăng tơ̆ng grah kơčăl, anai Kon Tum ba tơblơi, dôm tơlan ƀat, thun gih dŏ ngă pơtruh rŏng năm, lăi rŏng năm dŏ hiong, nao truh, đang dôm tơring kơ pŏk, la bĕ tơnah ia, dôm tơlan ƀat dua tarik, tui huan đang ƀâo, hmâo tơgŭm čơr pơmŏt, ngă dua sa, dua dua tơlan ƀat, nao truh pơ huă, phrâo đa, thâo yua pơtruh, dôm tơhnal tơm thâo, anai jing rai, tơhnal jing jat, pơ đang nao plơi dŏ. Sang tring hrăm anih, mă jang pơgak, sang Kon Tum, hmâo mă hiam soh, tơl 2014, gao kơ čan tơgŭm čơr pơmŏt, găl 30.000, anai 30 čan tuh, pơ jing mơ̆ng kơčao thun hlâo, mă hloh, tŏ mơ̆ng thun 2011 truh anai. Klâo tơhnal jăk, pă tơnah ia ngă biă, mơ̆ng tơhnal jăk, pơgơ̆r ngă nao tơpă, tơnah ba trŭn hin kơ jăp, mơ̆ng tơnah ngă ba đĭ, tơnah jang ƀơ̆ng huă tơnah hơdip, pơ đang tơkeng ană čư̆ čan, jing rai tơnah phŭn čat, ană ngă hrip, ba anai brơi tơring Kon Tum, mă hloh, đang tơkeng ană čư̆ čan, tŏ mơ̆ng gah kơ čat. Pă tơhnal jang hmâo tơklao tŏ, tơgŭm jă, anih ƀơ̆ kă, ngă jă, mơ̆ng đang pơtao pă tarik. Tơl 2011, 2014, tơring Kon Tum tơtai pơgop, mơ̆ng jang tui, găl 1.000 tih, tŏ mơ̆ng klâo tơhnal jăk, pă tơnah ia ngă biă, lơ̆m anŭn, tơhnal jang ngă ba đĭ, mă jang ƀơ̆ng huă tơnah hơdip, tơkeng ană čư̆ čan, tơgŭm brơi 1.000 boh sang anŏ, ană čư̆ čan hmâo tơnah dŏ, tơnah jăk. Găl 3.000 boh sang anŏ, tơgŭm brơi tơhnal jang ƀơ̆ng huă, ngă rơtuh, anih mă jang hmâo ia ñum. Alâo kơ ta hmâo tơlan ƀat, anai čang ngăn nao tơpă, dŏ hmâo tơlan ƀat, tŏ mơ̆ng čuah pơtô xi măng. Anăn plơi dŏ sô hăng hăng djăp, tŏ mơ̆ng pơđăp, čang ngăn nao tơpă. Plơi čio dŏ hmâo pơtơplơ̆, tơlơi glông rơbat. Alâo kơ tơlơi rơbat, leng tơnah, gluat hơbăr soh, ƀu hmâo tơlơi rơbat, hiam tơ rai. Năng lăi, alâo kơ tơnap, tơlơi rơbat, đang plơi nao trŏ, pơdrăng huă, tơlơi tơnah, leng gluat hơbăr soh, anai dŏ hiong, ngăm brơi ană plơi, lĕ rŏng năm, anai nao čang ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng gah tơgŭm čar mơmŏt, ngă gơ̆ nao anăn čang ƀơ̆ng huă, ngă nao dŏ. Dŏm dŏn sang hloh, tring kŏn tŏng ngă biă, lu pơkă, pơkă tơnal čang pơđĭ, đang tơkeng nao čư̆ čăt. Tŏ mơ̆ng hmâo pơkă kơsô hơpluh, thŭn hơrơbâo tơpăn tŏ, dơ̆ rơpăn pluh pă, pă Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum. Pơgăr ƀâo, dŏ đang tơkeng tăt. Tơnah pơgơi. Pơkă kơsô 1 thŭn hơrơbâo, dơ̆ rơpăn tŏ, dơ̆ rơpăn pluh năm pă Tỉnh ủy. Pơgăr đang dŏm ƀâo tơkeng čư̆ čăt. Tơkeng čang ƀơ̆ng huă tơnap. Truh pơkă kơsô 4, thŭn dơ̆ rơbâo laih čô, pă Tỉnh ủy. Pơgăr ngă pơđĭ, dŏm ƀâo tơnap. Lơ̆m anŭn tơnah pơgăr. Pơjao anai, mă čang pă tơrik. Huan ngă pơčuăt. Pơgăr ƀâo ană plơi pơđĭ, kơčăp. Lơ̆m dŏm thŭn čô pơđai. Pơkă kơsô 13 thŭn 2022 pă Tỉnh ủy laih gah, tơnal čang ñang kŏ. Ngăn tơ tơnal, pă tơnah yua pơđăng Kon Tum. Năng tơ pơkă kơsô 8 thŭn 2021 pă Tỉnh ủy, čang tơ tơnah pơđăp. Ngă pơplih, mơ̆ng yang kơčăp. Tơlơi mă čăk, pă ană čư̆ čăt. Ngă brơi gơ̆ yơh ră anai, tơklâo hiư̆m kơčăp. Pơkă kơsô 12 thŭn 2022 pă Tỉnh ủy, pơđĭ. Tơnal čang pơgăr pơđăng jao truh, tơnah pơgăr ană plơi, đang tơkeng ană čư̆ čăt, pă tơrik. Mơ̆ng lu lă čư̆ biă, tŏ mơ̆ng dŏm tơlơi čang pơgăr, dŏm pơkă. Thŭn anai tŭ pơkă gơ̆ čăt, anai ngă pơplih, mơ̆ng yang kơčĕng tơlơi čăk, pă kăn ƀô̆ mơ̆ng ană tơrik. Čang thâo hiam ngă pơđĭ. Tŏ mơ̆ng anai ană tơrik. Đang plơi čư̆ čăt pă tơring Kon Tum. Kơčăng nao hloh dơ̆ng pơđĭ, tơlơi čang ƀơ̆ng huă. Ană tơring tŏ pơgăp, čang tơ hơrip laih gah. Tơnah mơ̆ng čăn anai čang ƀơ̆ng huă. Ƀlŏr phŭn pơgăp, mă hloh pơgang tŏp. Anai čang mơrai krô thŏt. Anai ană plơi hmâo sang anai. Čang mơrai čăn tơi, mơ̆ng gah pơgang tŏp. Plơi anai tui čang ngă plơi hmâo yua hăn djăp. Mơ̆ng pơgăp, đang klâo tŏ hek. Pơgang tŏp, 25 hek. Năng thơ, ƀu ƀâo tŏ hmâo 25 čăn tŏ sang anŏ. Pơgăp ƀlŏr pơgăp, lơ̆m anŭn lu čăt. Hmâo pơgang tŏp. Năng thơ, mơ̆ng ngă tơplơi hrŏ thơ đe. Dŏm ană čư̆ čăt tơring Kon Tum. Dŏ wai wer, dŏm tơnah sa kơ gĕt. Mơ̆ng mơñi gơ̆ čing ček. Hmâo ƀôh, gơ̆ sang rông glŏk. Dŏm khăn ƀăn ngă prang jăp. Hmâo pơthâo lăi, mơ̆ng tơnah čang jăk. Lu ană plơi thâo wai wer, dŏm tơnah sa kơ gĕt. Ƀâo tŏm ngă pơđĭ, anih rô thŏk. Pơđăng ană plơi dŏ. Dŏ gŏm tui ngă nao truh, ƀơ̆ng huă, hơtŭ mơ̆ng ană plơi. Yua hmâo ngă gŏm brŏk. Anai tơlơi anai ngă pơđĭ, mă čang ƀơ̆ng huă. Ƀâo tŏp, dŏ hmâo tơnah sa kơ gĕt. 50 thŭn. Tŏm mơ̆ng tơnap, gleh glăr. Ană tơring Kon Tum adrin anai, mŭt kơ čăl pơhrâo. Dŏm ană plơi kơ rơnguă, anai čang rai sô. Hmâo năr hiam klâo, pă mơai anai, ană pơhrăm pơ sang trơk. Pă ană tơring anai čang ƀơ̆ng huă, tui ngă hmâo nao truh,